Légende populaire de Saint Martin au pays d'Ostrevent. Saint Martin, monté su sin baudet, i avinchot du côté d'Rieulay. Et sin baudet, i faisot : « Hian, hian ! Nous v'là arrivés au pays d'Ostrevent. » Un menhir à ch' temps-là étot vénéré à Rieulay. In tapot d'sus et in veyot les oraches s'in aller. Mais chelle année-là, les éclairs et l' tonnerre i avottent ravagé toutes les terres. I n'avottent rien pu récolter, i n'avottent rien à minger. Saint Martin leur a dit : « Vous veyez bin qu' vo grind caillo, i n' sert à rien, foutez-me cha à l'air. À l' plache, mettez eune belle Sainte Vierge in pierre. Vous l'appellerez Notre-Dame des Oraches. Et su vos camps, i n'ara pus d' dommaches. In attindant, archevez m' bénédiction et rallez-vous à vos maisons. Chacun i va y r'trouver à nourrir tout s' péquée. » Dins leur cabane, is ont trouvé des oflettes, des gaufres, si vous voulez. I n'd'avot des rondes, i n'd'avot des carrées, et chacun a pu s'in mette eune bonne vintrée. Et après, is ont foutu l' grind caillo à l'air, et à la Sainte Vierge, is ont dit leu prière. Saint Martin, alors, i a dit à sin baudet : « Achteure, in va s'in raller à Villers. » Et is s' sont mis à traverser l' bos, mais su l' talus d' quémin, i avot des indrots tout pleins d' biaux cardons. Et l' baudet n' voulot pas aller pus lon. À tout momint, i braillot : « Hian, hian, qu'i a des biaux cardons au pays d'Ostrevent ! » Alors sin maîte, qui avot quer toutes les bêtes, l'a laissé faire à s' tête. I a loyé l' lanche à un tiot tronc et i a dit : « Régale-te bin d' tous chés cardons, mais i n' faut pas t'in aller pus lon. » Et Saint Martin, i est arrivé à Villers, tout seu, sans sin baudet. Et les gins, is sont v'nus tout aussitôt li dire : « I faut guérir tous nos tiots, r'vétiez comme is sont tout lingreux. I a des tousseux, i a des catarreux, i a des boutonneux, i a des scrofuleux. I n' font que s' lamenter et braire. Grand, grand Saint Martin, acoutez nos prières, et d' tous nos infants brayoux, Saint Martin, par pitié, délivrez-nous. » Et l'évêque i a fait eune grande bénédiction. Et i a dit : « Je vous apporte Notre-Dame de Consolation. Par elle, vos infants i seront guéris, et avec eusses, vous n'aurez pus d' soucis. Mais vous bâtirez ichi eune belle capelle, et là-vau eune tiote église tout au bout de ch' ruelle. Demain, i faut que j' vèche à Aniche et pis à Masny. Ch' soir, j' sus r'cran. J' vas ichi passer l' nuit. Mais avant, j' m'in vas querre min baudet. In attindant, préparez-me un bon souper. » Mais l'animal, i n' l'avot pas attindu. Au fond du bos, i s'étot rindu. I étot parti bin assez lon, tout in cachant après des cardons. Saint Martin i r'vient tout découragé. « Sans min baudet, j' peux pus voyager. Et l' soir, i est quéu, et min baudet, i est perdu. » Alors, les filles et les garchons d' Villers, avec des lanternes, dins l' bos, i sont allés. I l'ont ertrouvé facilemint, pasque s' baudet tout au long du qu'min, tell'mint qu'i avot mingé d' cardons, derrière li, i avot lâché comme des tiots monts, et i n'd'avot des tiots, i n'd'avot des ronds, i n'd'avot des courts, i n'd'avot des longs. Les infants, i l'ont trouvé dins un qu'min creux, et à qui mieux mieux, i l'ont saqué par s' queue. Mais l' baudet, i faisot : « Hian, mais qu'i a des bons cardons au pays d'Ostrevent ! » Qui ch'est qui fut contint, ch'est not' grand Saint Martin, quand i a vu s' monture arvenir par les pâtures. « Mes infants, pour mi ch'est eune vraie fête. Si vous savottes l' grand bin qu' vous m' faites ! J' vas d'minder au bon Dieu d' récompenser d' si bons fieux. » I s' met in oraison, et tout d' suite, i a satisfaction. « Reprenez vot' quémin, mes infants, et r'niflez bin. Vous allez sintir comme du pain d'épices et toutes sortes d' délices. » Et in effet, tout l' long du qu'min, les infants i sintent comme un parfum. I s' sont ajouqués, is ont ramassé, ichi des nonnettes et là des macarons. Les fillettes i s' pourléchottent avec les nonnettes, et les garchons, i s' régalottent avec les macarons. Ch'étot vraimint la fête, et in criot à tue-tête : « Vive l' grand Saint Martin qui nous a régalés si gramint ! Vive Notre-Dame de Consolation qui nous a débarrassés de nos afflictions ! Vive Notre-Dame des Orages, tous les ans, in ira là in pèlerinage ! » Et l' baudet i criot avec eusses : « Ya, ya ! Mais qu'i a des bons cardons au pays d'Ostrevent ! »